Ang saw wa hta ndai hpaw hti u nga lawm sai i, mi le saw man da zawn na. Dai ni tsawra hkungga ai, wa hpung sha jin ban ni hte na, kabu gara rai na kalang mi bai hkrum tsup lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e, na ching wa shakawn hpung dawn ai hku re, nanhte hte n hkrum ga mat ai. Shata mali e nhtoi hpunyak jan daram rai mat na sai hta e, kabu gara rai na ya hte ban mali ya shana hte bai du wa du ai, dai ni anhte hkam la lu ai Karai Kasang a chyeju wunli lam yan ni hpe myit dum, chyeju shakawn rai nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai let e, anhte shawng lam hpe ap nawng ai lamang hta e, Karai Kasang mungga hte n-gun atsam jaw lu na matu hkying ten hkawhkam hpe lu la ai majaw, shatsam ai hpung a ningbaw ningla ni hte e, seng ang ai myit su ni hpe dai chyeju dum ai zawn, grau nna, anhte a shawng lam hta e lam woi ya nga ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe e na ching wa shakawn hpung dawn yu nngai re. Rai ngai ya, dai ni gaw, tsawra ai nu wa ni hte na bai hkrum tsup lu ai hta, jet lat n nga kun mu yang, jet lat kachyi mi nga zawn zawn na byin ai, rai timung, kabu gara rai na ning rai na hkam ja ngwi pyaw lai, anhte bai hkrum lu ai hta e, dai ni na mungga a gabaw hpe e, Hkristu hpe, Hkristu Yesu hpe bu hpun dagraw ai ni ngu na gabaw jaw da mayu nngai re ai. Ndai gabaw hpe e hpa majaw jaw a ta ngu yang, anhte Myen mung de bai du wa ai rai hkying aten hta e, ya dai ni gaw, Myen mungdan mung rawt jat galu kaba lam ni law law re wa hta e, brand kaja ni gai, lu tai seng ni hpe e, hkyen mu da lu ai, shopping mall ni gai, na hkyik hkam wa. Ga mi de bai yu wa re, hkying aten ni hta e, shinggyim masha ni a na prat hkrun lam hta e, yak ai kyin ai ni law law a lapran hta e, shinggyim masha malawng maga gaw, hkyik sai i, hkam sai i, ngu ai, bu hpun sumraw lam ni law law a na, ndai bu hpun sumraw lu na matu, shakut shaja taw nga ai lam ni law law hpe mu mada hta e, dai ni dang e anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta e gaja wa ra ahkyak ai lam ni hpe chyawm me gaw, anhte i myit dum nga ga i, ngu ga san law law pru hta e, ndai mungga hpe ngai Myen hku, Mandali Jinghpaw Bawng Hkalup Hpung a yen lamang hta kalang htawn sai hku re. Dai ni anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta e gaja wa galaw ging galaw ang ai gaw, hpa baw rai nga a ta, ngu ai lam ni hpe e, myit dum wa ai majaw, ndai mungga hpe e, hkyen byin ai re ai. Larga mungdan hta e anhte nga taw nga ai ni a na singawm sa lam hta mung, dai hte nau wa n shai na re ai. Anhte a na singawm sa lam hta e gade daram hkyik hkam ai arung arai ni hpe e lu lang na re ta? Bu hpun sumraw lam ni hpe bai yu wa ten ni hta rai yang mung, mai byin ai daram, mying kaba dik ai ngu ai lam ni hpe e anhte bu hpun sumraw mayu ai, myit makun ai lam ni nga na re ai. Tim dai hta dai ni anhte Hkristan ni a na singawm sa lam hta gaw, hpa baw re hpe anhte bu hpun dagraw di ring nna, dinghta mungkan ga ntsa hta e, Madu Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte shadan shadawng na ga ta, myit yu hpa lam langai mi rai nga re ai. Rai yang gaw, mungga hpe rai n hpang shi yang, bu hpun sumraw ai lam ngu ai hpe shawng anhte myit yu ga. Bu hpun sumraw ai lam ngu na myit dat ai aten hta e, ya dai ni Mandali ga gaw kahtet ma gai kahtet ai e, 40 degree daram nga, nta kata gaw rawng taw jang, hpa n shim gaw, dai sha zim sha dung taw, dai gaw salat ni hpri hpri na hkrat gaw. Kalang lang gaw, shinggan e na ba na lung wa ngai na, dai hkan gaw, hta mali gaw bai rai rai jang gaw, dai de lung na matu, dai lakang ningkang wa, matsat shi krup nga ngai na, nta ntsa de du na matu. Dai kaga lung wa rai gaw, aka wan gun bai nsa taw sa gaw, aka mungkan ntsa kap ai wa, yawng wa, raw shakun kaw na zawn na. Ngai hkrai sha dagu raw, dai minta galaw taw rai gaw, asan akri ne na nga timung, ai hkai n ra nga e, dai de na ngai myit dum wa. Ngai bu hpun palawng hpun ai mu gaw, hpa baw a matu ngai hpun ai rai ta? Ngai dai hpe myit wa yu ai. Nambat langai gaw, tinang hkrai sha gang jawng gaw, hkai n ra ai, hpun ai nga timung, hpa hpang hkang ma n nga nga mu, hka kaya hpa mung, hka tinang hkum gaw, tinang chye taw hpe bai rai jang gaw, ra gaw bawng, ra gaw dit, ra gaw gyip taw mung, tinang hpe chye ai bai rai. Lat lap mi ngai n galaw ra ai. Yang gaw, nambat langai, ngai hpa baw myit dum gaw, oh, hpun sumraw lam gaw, nambat langai gaw, kaya magap na matu she rai nga hka, manang a man hta, tinang na a singawm sa lam hpe kaya jahpa n hkrum hkra, kaya magap na matu re. Nambat lahkawng, kahtet ai ten gaw she i raw shakun kaw na zawn nga tim, kashung wa jang gaw, aw, kaning san ai sumpan hkyep sha tim hka dagap na zawn nga tim, nna. Dai majaw, nambat lahkawng gaw, du hkra ladaw hpe magap na matu she rai nga ai. Nambat masum bai ngai myit yu ai. Hpa majaw anhte bu hpun palawng sumraw ra ta, ngu hpe myit wa ai shaloi, manang a man hta tinang a na singawm sa lam hpe lama ma hku na, htuk manu hku na, shadan shadawng na matu re ai. Ai sha anhte chyinghkyen sa na rai gaw, ning rai na sut gaw, kadai mung hpun chye taw sai de i, sut chye lawng hkai langai mi hte bu dawt langai mi bu di na, chyinghkyen sa hpa hkai n ra ga ai. Gat ra hkan sa jang gaw, malala, bu dawt hte, lawng hkai hte sha bai sang gaw, n htuk rai jang gaw, nta kaw nga hpa, T-shirt chyamya hkan mi rai rai le i, manang yu yang nau wa n rai na daram re lama mi hpe anhte hpun sa ai. Nawku htingnu de anhte bai sa wa ai ten hta, aw, ndai sha gaw ngai Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, ngai sa she rai nga, hkyik hkam ai shara ni de anhte sa wa ai ten hta e. Dai hta e anhte htuk manu hku na, anhte bu hpun ra she rai nga ai. Dai rai yang, ndai lam ni hpe myit wa ten hta e, ndai lam masum hpe e, ngai myit lu hku re. Ya gaw, ya dai ni na anhte na singawm sa lam hta e, Madu Yesu Hkristu hpe e, anhte hkye hkrang la Madu hku na lu la ai ni a singawm sa lam hta, anhte hpa baw hpe e, bu hpun dagraw na re ta? Yen hpawng awng ngai mungga htawn ai shaloi gaw, Sara Htu Yin Ten ga, lu ne inji ngu ai mahkawn hpe e, ngai hkawn byin ai re ai shi ni. Ya gaw, dai gaw e, Sara Htu Yin Ten gaw, prat hkrun lam a na, agang chyalang rai mat sai, shi a na prat hkrun lam hpe myit wa re ten hta e, hpraw san seng tsawm la ai, palawng ahpraw ngu hpe e, hpun na wa shi kai agam mat ai, nga, dai hpe ga lu ai re ai. Mungkan ga na, amyu myu re lam hta e, shut shai naw wa ten hta e, kaya kahpa zawn na hkam sha mat nga, i, tinang hpa n ging dan mat ai zawn na hkam sha. Dai ten hta shi gaw, palawng ngu ai hpe, hpraw san seng ai palawng hpe, palawng hpun na matu a na dik ai. Ning ngai gaw bai myit yu ai, aw, nye prat hkrun lam mu. Sara htu yin ten zawn e nau n shai she rai nga ai. Lai sai ten na akoi chyasu ni hpe myit dat yu ga yang, masha man kaw ma dawng gwi na zawn n nga, i, agam na zawn nga mabyin ni law law lapran hta rai nga ai. Rai timung, anhte Hkristan ni wa chyeju shakawn ging dik ai law, aw, nu wa ni, kadai daram shakawn ging ai gaw, dai zawn re ai agang chyalang re ai hpe wa, Madu Yesu Hkristu a na chyoi pra ai sai hte kashin kamun kau ya nna, anhte hpe jasan jaseng shachyoi shapra ai. Karai Kasang a man hta e kasha aya hta shagying shadan la hkrum nna, anhte hpe e, dai htani htana asak a hkrun lam ntsa hta e sumsing a sali mun ni hkam la lu na matu, lakawn lanawn ya taw nga, kade hkrak ai lam re ta? Kade hkrak ai lam rai nga ta? Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw ngai lam manga hku na, dai zawn e na jasan jaseng da hkrum ai a marang e, agang chyalang kapung kapang ai lam ni tsep kawp n lawm mat ai sha, hpraw san seng ai sumgawm sa lam ngu ai hpe, Karai Kasang jaw tawn da chyalu re ai sumgawm sa lam hta, anhte kaning re ai hpe bu hpun dagraw sa wa na re ta? Jaw myit yu ga. Myit di kahti galai hti dan hta malawm sai, Roma hpung masha ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 13 kaji 12 wa na lam bai hti na re ai. Ndai aten hpe nanhte chye nga myit dai majaw, nanhte a yup hprang wa na ahkying ya e pyi rai ra ai. Kaning rai nme law, shawng nnan kamsham saga ai hta, dai hkye hkrang la ai gaw ya e nan anhte grau nna ni wa sai, shana ahkying lai magang wa nna, shani nhtoi du magang wa ra ai. Dai re ai majaw, nsin hte seng ai bungli hpe anhte raw sharun kau nna, nhtoi a hkyen hking hpe dagraw nga ga. Tang pyaw shalai ai hte, chyaru nang ai, shawa num gaswi ai hte, ngang kayut ai, ga law ga la ai hte, manawn masham ai hpe n hkan tam ai sha, shani chingdung na shingdi ai zawn, nanhte a hkawm nga ga. Dai hta n-ga, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu. Hkum shan a marin ai hku shadik na matu, hkum maw hkum hkyen nga ni. Ya ndai Chyum laika ndai hpe gaw, htaw Roma mare hta e nga taw nga ai Hkristan ni hpe e, kasa Pawlu hku na ka dat ai laika kaw na rai nga ma li ai. Ndai hta e kasa Pawlu hku na dai Hkristan ni hte shi kalang mung n hkrum ga. Rai timung, mai byin ai langai mi gaw Pentekote nhtoi hta e chyoi pra ai Wenyi hkam la nna, Madu Yesu Hkristu hpe e, bu hpun dagraw ai ni a na sumgawm sa lam hku nna, mungkan de e hkawm sa nga ai ni a hpe shi n-gun jaw. Dinghta mungkan ga ntsa na dai aten na self-centered, pleasure-oriented lifestyle, nang gaw law law lam ai tsun ga re ai. Dinghta mungkan ga ntsa gaw marin na wa na matu gaw kai htum n mi sha rat. Ya teng hkan ngai tsun lu nga mai, kan ching ai ni hte ngai pawng ga. N gaw mi sen sen hku na lu nga ma ai, timung dai sen sen hta bai kahtap nna matu shanhte naw shakut taw nga ai. Marin ai lam n htum ai. Galoi mung n htum taw nga. Dai hpe maren sha, tinang a tinggyeng ngu ai lam hpe she myit dat ga, kaya dinghta mungkan ga ntsa gade matu wa hkrum na zawn n nga mat ai aten ni law. Heleni htunghking, ka-up taw nga ai Roma mungkan hta, ndai mabyin hta e Hkristan ni a na sumgawm sa lam, dahkyaw dalam sha rai, kamsham ai ni a na akyang hte nau n shai, kamsham ai ni a tsun shaga lai let hte nau wa n shai ai, kamsham ai, n kamsham ai ni a na galaw gun hpai lam ni hte amat n shai. N kamsham ai ni a na hkawm sa ai sat lagaw hta e hkan sa taw nga ai Hkristan ni grai law. Dai hpe ya nang a kasa Pawlu tsun ai, anhte a na hkye hkrang la ai lam hte grai ni taw nga ai ten ladaw hpe wa, anhte hpa rai na ndai hpe manu n shadan na rai ta? Ahkying aten hpe maram yu yang da, ningsin ni hkoi mau wa na, ninghtoi a na sumgawm sa lam hta anhte hkawm sa nga she re wa. Hpa rai na ningsin hte seng ai mi hti lai ma wa i n hkrup n shawp ai lam ni grai law nga taw nga. Tang pyaw shalai ai lam, pleasure oriented lifestyle rai nga gaw, i, dai ten na ni. Dai hta e hkan nang taw nga ai ni hpe e, dai ni nlang hte hpe gun sharawng kaw nna, Hkristu Yesu hpe bu hpun dagraw ai, Myen chyum laika hta e sara kaba Yudatan gaw, သခင်ခရစ်တော်ကို ယူတင်ဝတ်ဆင် nga ဝတ်ဆောင်၊ သခင်ခရစ်တော်ကို ယူတင်ဝတ်ဆင်ပြီးတော့ ဘုရားရဲ့ အမှုတော်လုပ်ငန်းမှာ လုပ်ဆောင်ဖို့အတွက် ယူတင်ဝတ်ဆောင်၊ ဆောင်ရွက်ဖို့ ndai hpe tsun tawn da re ai. Dai hpe, dai ni anhte a na singkawm sa lam hta e, Indiana Jinghpaw Kawng Hkalup Hpung hta shanglawm ai, nu wa hpung sha ji nban ni a na singkawm sa lam hta e, dai ni na mungga hku na anhte n-gun la na lam hta e, anhte shata mi kalang ram gaw shopping mall de anhte pru ang na re ai. Naw htum sha gaw, i, anhte ni kagat taw nga le, Burlington Coat Factory nga, i, anu wa ni na sa sa re le, grai hkying grai nau n lu sa re, TJ Maxx zawn nga, Marshall zawn nga, hkan ni anhte na sa sa re shara le. Dai de sa na, bu hpun palawng langai hpe dagraw dat na myit dat shagu, anhte a na singkawm sa lam hpe e sharang ram gaw gawng malai tai na, sumraw dat na bu hpun palawng shara hta e, aw, dai hpe n hpun ga mu tsun yu ne, hpun ra ai. Dai hta grau na, Hkristu Yesu hpe e na kasa Pawlu tsun taw hku na, anhte gara hku bu hpun dagraw nna, Karai Kasang a magam bungli ngu ai masha law law man hta e sakse hkam ai, madang kaw na sakse hkum ai hku na, anhte gara hku sa na re ta? Jaw myit yu ga. Nambat langai, Hkristu Yesu hpe bu hpun dagraw ai ni na sak hkawm sa lam hta langai galaw ging ai lam langai mi gaw, yubak hte seng ai palawng hpe jaw gaw, anhte matsat shabat rai nna, raw shagrum kau da ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte bu hpun palawng nnan ni zawn re, lama ma le i htuk ai, anhte a na sak hkawm sa lam hta e, lu tawn da kaw na, dai ni kaja hpe hpun na ai ten hta e, i, wo di na hka nmu shin kaw da ni, pyuk si bat loi manam jang pa naw le, i, anhte dai gaw e, palawng nnan hpe hpun dagraw na shing n rai, anhte kaw na lu ai kaw na hkyik dik ai palawng hpe hta dagraw dat na zawn ai n nga wa rai lit. Naw htum sha gaw, i hka shin na zawn le, hkamja lam n nga tim ba naw, san hta yi ban naw shawng tai kaw di na she, anhte hpun na zawn nga re ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw ai ni na sak hkawm sa lam hta, kasa Yuda gaw, daw kaba 1 kaji 23 hta shi a shagun dat ai laika hta kaning nga ta nga yang, kaga nkau mi hpe wan hta na gare la mu ai zawn, hkye hkrang la mu. Bai kaga nkau mi hpe hkrit kang ai hte matsan dum nga mu, rai timung, dai hkum shan hta matsat shabat kap ai palawng hpe pyi n dawng n yawt rai nga mu, da. Kasa Yuda na shagun dat ai laika, daw kaba langai sha rawng ai re. Gun chyum hku na dai daw kaba langai hpe yu dat ai hkying ten hta e, chyoi pra makam hta tinang na sak hkawm sa lam hpe gaw gap nna, wan mang hta e galu rawng taw nga ni hpe e hkrit kang hkam de gare la lu ai, tsun yu gaw, sasana galaw ai sak hkawm sa lam hpe tsun ai rai nga, sakse hkum tai ai sak hkawm sa lam hpe tsun nga. Dai zawn rai lu na matu, da, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a hkumhkrang hta e matsat shabat hku na kap nga ai palawng hpe pyi da, n dawng n yawt rai nga mu, a jang gaw hkum shakap mu ga rai nga i? Dai majaw, anhte hkum a sak hkawm sa lam hta e Hkristu Yesu hpe rai n bu hpun dagraw shi yang, anhte sak hkawm sa lam hta kap nga ai agang chyalang ngu ai yubak myit, yubak lailen hta tsun shaga, yubak lam hta e hkan galaw ai, yubak lam hta e hkawm sa nga ai sak hkawm sa lam kaw na, anhte nhtang wa ra na re ai. Ra htu ing ten tsun ai gaw, shi na prat hkrun lam hta e, ahpyu yawng mi yin ma ma na chyen ya, myit hte mu e hpe shi ka ai ten hta e, i? Dai majaw, dai ni anhte Hkristu hpe lum la ai ni a na sak hkawm sa lam hta e, kasa Pawlu law law lang shi sakse ka ai laika hta tsun ai hte maren ni, yubak hte seng ai yawng hpe gaw Hkristu Yesu hte rau wudang hta e shi lup makoi kau sai she re. Dai ni anhte Indiana Jinghpaw Kawng Hkalup Hpung ni a na sak hkawm sa lam hta, laning hte laning grau na mature byin ai, nye de tsun ai, aten ahkying hpe marang ning htoi aten du ra ai da. Dai gaw, anhte na sak hkawm sa lam hta e kap loi la ai yubak hte seng ai lam ni nlang hte hpe chyawm ai gaw, hkum shan hta kap ai matsat shabat palawng hpe zawn anhte raw shagrum kau da na, asan sha re hta e, nambat lahkawng hku na gaw, Hkristu Yesu hpe e bu hpun dagraw na re ai. Mi a hta hti mat wa sai laika hta e, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw nga mu, hkum shan a myit marin ai hku shadik na matu hkum maw, hkum hkyen nga myit. Galaw na matu galaw singga yaw, Hkristu hpe bu hpun dagraw ai. Dai hkum shan hte seng ai lam ni hpe gaw pyi hkum maw dat, hkum maw dat, hkum myit. Anhte gaw akyu hpyi ai hta hpa a i? O, Myen hku hpyi yang, pa naw, kaya kan, wazi kan, manaw kan kadaw ba a pyin chu law myit law a pyit de ya ni a? Lala anhte a na sak hkawm sa lam hta e, myit dai chyawm me gaw hkai n ra ai zawn nga hkam sha a tyen ning a, tim chyum laika hta ga san sha tsun nga, Yehowa Karai Kasang anhte myit masin hpe e, jep jen ya taw nga ai, anhte a na myit masin shadawn hpe, na law mung sit jaw law mung law hkrai ya hpyen. Dai majaw ya na gaw tsun taw nga, Hkristu hpe bu hpun dagraw lam, yubak myit she gaw hte myit wa chye law, rai timung, ndai. Karai Kasang hte manu maka nhtan shai bungli she nga, dai majaw myit pa myit na re. Dai rai gaw Hkristu hpe bu hpun dagraw na matu. Kasa Pawlu shi a na sakse hkam ai lam hta law law lang anhte na ga i? Ngai gaw Hkristu hte rau wudang hta si ai ngut ai, shi hte rau n hkrung ai. Dai hpe ya ngai hkum nan naw hkrung taw nga n re gaw, it means, shi gaw dai hta e sumraw la, Hkristu hta e sumraw la, ndai sak hkawm sa lam hpe gaw gap taw nga ai. Dai majaw kalang na anhte myit dat ai ten hta i, ultimate goal dai i, numsha ni ngang mung, purse ni i, dai ngan ai na, that's why eik i hpan ni anhte, npraw sumpu ni, lang wa ten hta ya hte, htet ai ni mung nga i, kaning san ai yaw, gara hku yaw nga htet ai ten ni nga hte. Malawng maga na ni hpe ngai san yaw, LV eik i ra ai rai ngu yang, ra ai nga na rai nga. LV brand malawng n ra i she ra law, Prada ni anhte she ra law. San Francisco mare na LV seng kaw ngai kalang shang wa, T-shirt ngai mi sa hka jum dat yu wa. Price tag hpe yu dat ya, dollar 1000 nu i, ai sha hkra pyi tawn. Anhte na sak hkawm sa lam na hkyit de ya na, ramma ni Adidas law, hpa law, nya law, i anhte ra ai ni gai law na re. Dai lam ni hpe myit dat shagu, aw, ngai na, mai gaw mai myit dat le i, lu jang gaw she la law, lang law, shang gaw san gaw lu jang gaw BMW ba jawn na re, ngu ngai law law lang tsun na re i, lu majaw sha she, lu jaw. Rai timung, myit wa de na, ndai hkyit hkam ai arung arai ni hpe bu hpun sumraw na lam myit dat shagu, nye a sak hkawm sa lam hta lam langai mi naw ngai myit ra ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw la ai. Asak hkawm sa lam hpe ngai gaw gap ra nga hka, ngu ai lam hpe, na bat hkawm na myit ga. Nambat masum hpa re ta? Madu Yesu hpe lum la ai ni gaw, hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte lu ai ni re ai. Madu Yesu Hkristu hpe lum la ai ni gaw, anhte hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la ai ni ta? Hkye hkrang la ai hpun palawng hpe hpun nna, dinghpring ai nba hpe lawai na matu ahkyak ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta myihtoi Esaia hku na Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe shi myit hkam la ai lam hta e shi kaning nga sakse hkam a ta nga yang, ngai gaw Yehowa hta aja awa kabu gara nga nna, nye a myit masin gaw nye a Karai Kasang hta sharawng awng na ra ai. Kaning rai nme law, la ningnan gaw nampan shanghkawng gup ai zawn mung, num ningnan gaw shi a lungseng ni hte shi a hkum hpe mawn sumli ai zawn mung, shi ngai hpe hkye hkrang la ai hpun palawng jahpun ya nna, dinghpring ai nba lawai ya ni ai da. Gade hkrak ai, Esaia laika daw kaba 61 daw kaji 10. Ndai hta e, Karai Kasang na hkye hkrang la ai lam ngu wa, anhte hpe e, shi lawai nga tsun ai yaw. Lawai ya nga majaw, it means somebody is giving to you. Marai langai ngai nang hpe jaw, dai gaw Karai Kasang rai nga. Gade ram hkra shi sak hkawm sa lam hpe manu shadan ai ta nga yang, la ningnan gaw da nampan shanghkawng hpe e hkawng da nna, num ningnan gaw shi a lungseng hte shi a hkum hpe mawn sumli ai zawn nga. The most ultimate decoration rai nga i, ya na gaw anhte kanau kajan akai. Decoration ya hte jawng gaw de congratulation yaw. Dai zawn dai ahkying aten hta e, anhte gaw the most happiest, the most beautiful moment gaw i, hkungran dai ahkying aten rai nga. Ai laga lam hta n shama, n shama la law, ngai hkungran num ni hpe ngai yu yu. Chyahtum chyalai gade ram hkra shagrai nga ta, hkungran aten hkying shi yawng byu masai gaw, htaw de makeup ngut shi yang, n pru wa hkraw. Shakya mawn sumli, manu shadan ai, i, tinang a sak hkawm sa lam hpe tsawm dik ai hku na galaw taw ai aten rai nga dai aten hta. Dai aten hta, Karai Kasang wa a shi hpe hkye hkrang la ngu ai palawng hpe jahpun ya nna, ya ngai ntsa gaw, kata gaw ngai shat palawng hpun tawn da i? Grau na htup manu yang gaw, jewel of the crown i. Ngai ngan na taru hpu kaw kap taw nga ai, batamya lungseng hpe bai hkyit di dat ai hpa, lawai tawn da yang gaw, grau na hkyit hkam mat ai, shing rai yang gaw, ndai palawng ndai hpe sha bai hpun let hkawm sa nga ai ten hta e, mungkan hta na agung alau lam ni hta e, nang madi kasi, kashung kasi ai zawn nga hkam sha wa ai ten hta e, Yehowa Karai Kasang hpa baw hte naw lawai da ya? Dinghpring ai ngu ai nba hte lawai da ya hka re ai. Ala kasa, aw kasa da, myihtoi Esaia na hkye hkrang la lam hpe, Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju lam hpe shi lachyum shaleng ai wa, htuk htuk ai wa, mungkan ga na gunglau lam ni law law hta e, myit kaji garbyen mat na zawn na hkam sha aten hta e, shi hpe hkye hkrang la ai palawng hpe jahpun ya nna, dinghpring ngu ai nba hte lawai ya. Dai majaw, Hkristan ni Karai Kasang hpe lum la nna hkye hkrang la hkrum jang, dinghpring dum wa ai sak hkawm sa lam hpe anhte kau da ra. Anhte dinghpring lu na mung, anhte galaw la ai majaw, dan gaw mi, myihtoi Esaia tsun ai, dinghpring ngu ai nba hte lawai ya, hpyaw ma zira ga hkaya ba, Karai Kasang she ngai hpe dinghpring shangun ai rai nga. Dai majaw, tinang kani lu galaw jang, manang hpe judge galaw wa zawn ai ni, Hkristan kaw na n galaw ging ai hku, dan nambat masum hta e, nambat langai hta e, anhte ni yubak hte seng ai gun gaw nambat lahkawng hta e, Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun dagraw na nambat masum hta hkye hkrang la ai hte dinghpring ai ngu ai nba, Karai Kasang lawai tawn da ya, anhte hpe shim lum shangun ai lam hpe mungkan hta anhte n kun kau na matu, grai na ahkyak nga ai. Nambat mali, myit gyit ngu ai shingkyit hpe e, kyit ra na ga ai. Kasa Petru hku na shi shagun dat ai laika langai daw kaba 5 kaji 5 hta, dai hta n-ga nanhte nlang shada da daw nga myit ga, myit gyit ngu ai hpajet hpe kyit nga mu. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw gumrawng ai ni hpe shadawng da timung, myit gyit ai ni hpe chyeju jaw mu ai law. Kasa Petru gaw dai aten na Hkristan ni a zingri zingrat hkrum dik ai aten hta e mungkan ga na lam hta e n hkam jan lu mat na zawn nga, Hkristan ni hpe shi shadum ai lam, myit gyit ai humanity. Anhte na sak hkawm sa lam hta e mungkan manang ni rai na rai lu jang, anhte myit hpe control lu galaw ai. Dai hku rai na, anhte hkam yu ai aten ni law law rai. Dai zawn re aten hta anhte sumraw tawn da, lawai tawn da, nba ni hpe ngang lu na matu, myit gyit ngu ai shingkyit hpe e, myit gyit ngu ai hpajet hpe shingkyit hku na galaw u. Ka ngai a hte, manang ni hte hkawm yu yang le, i, nkau mi gaw dai H sumla kap ai kabat ni pat, gade ram jaw na re hkau, sen 20 ram sha gaw ai hkau. LV nga dazik kap ai gaw, di ja sai dai gaw sen 20, 30 la sai gaw, i, shi a na model hta hkan na. Mungkan masha ni gaw shagreng grau ai, reng grau hpe manang ga man hta e, i, htawng madun na myit dai lawan. Kaning rai chyam yaw e, yang e, Burlington kaw na shingkyit she kyit hkawm ai, ai mi dollar lap 15 nga she kyit wa ai. Yin byin nga ai, rai ndai mung, kadai mung ngai hpe hpunawng shapraw kau le. Ya nang gaw kasa Petru hku na bu hpun sumraw lam hta e, shakawng shakat re hku n re sha, myit gyit ngu ai, hkye hkrang la hkrum ai ni a na sak hkawm sa lam hta kyit tawn da ra, myit gyit ai. Shingkyit ngu gaw, n raw hkrat wa na matu le, nkau mi tsawm na matu gaw rai nga, sham bawng bi lama bu tawn da gaw, n raw wa na matu rai nga, kaya n hkrum wa na. Myit gyit ai ngu shingkyit hpe kyit na na ri. Yang e, kanawn mazum lam law law hpe galaw, ya hte na shata mali jang gaw, masha law law hte bai kalang bai reconnecting i bai galaw ra na re ai majaw, shanhte a man gaw ngai shakawng shakat ga ni n mai sa tsun lu. Rai nga i hkau, rat e, rai nga i e, sa e, i e. Shingkyit. Bungli grai byin ai law, aw. Hpra maw san awng wa shata mali chyen wa nga, nta wa shat ma mali sha sha hkawng wa sawn yu ai. Bungli byin nga ai, ngu pyaw di gaw, manang ni tsawra si mu ga, nang myit grit shanem ai hpe n re. It works. Kaja wa nang Karai Kasang a na i ngai wa maw hkye hkan galaw hkawm yang jaw, ngai hpe ma kadai ma e, n shaga na re. Tsawra ai nu wa ni, Hkristu Yesu hpe bu hpun dagraw da sai ni a na prat hkrun lam na, shakawng shakat ai lam hpe kawng kau da nna, ndai wa shut shai lam tim ma na, oh, ndai wa dai a majaw she rai nga hkang ai. How can I understand him or her? Anhte na prat hkrun lam hta, ndai myit gyip ngu ai shingkyit hpe mung, bu hpun sumraw lam hta, naw kyit da ra na re ai. Na na manga jahtum na rai nga ai. Hkristan ni a na jahtum jalai na, Yesu ra ai sumgawm sa lam, anhte pru sa nna mungkan ting hpe e, nye a speech title, the most ultimate goal. Dai hte seng na ngai na BMW ngu ai hpe bat masum ai kalang htawn ga re ai. Be my witness gaw kaba dik htum re. Jahtum na re. Ndai jahtum na re lam hta e, mungkan ga wa, ndai sakse tai na matu law na ai law, gasat ra lam ni la. Ngai jahpawt yup rawt ngai ten shagu da, ngai galaw mayu hte ngai galaw ging ai lam lahkawng hpe gasat shangun ai. Ngai galaw mayu ai lam ni kalang lang Karai Kasang hte grai na nhtan shai rai sa nu wa ni. Dai zawn e aten hta, ngai hpe hpyi chye bu, ya ngai hpe ndai yubak lam e ngai hpe karawt na maw sai. Ngai gasat ra dik ai lam hkawng, dai re ai, galaw ging ai hte galaw mayu ai lam lahkawng hpe ngai sa. Galaw ging ai lam hpe lata la lu na gaw, ngai hta laknak langai ra taw nga. Hpun sumraw lam ni yawng hkra ngai sumraw tawn da sai, rai tim, laknak langai ngai naw hpai ra. Roma buga masha ni gaw shadum ai laika ni, hti ma wa gaw lawm sai. Daw ba 13, ji 12 hta, shana ahkying lai magang wa nna, shani nhtoi du magang wa ra ai. Dai re ai majaw, nsin hte seng ai bungli hpe anhte sharun kau nna, nhtoi a hpyen hking hpe dagraw nga ga. Yet i Ehpesu laika kaw na hpyen hking a lam ni hpe anhte kahti kalai kaw ma anhte hti saga ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, ninghtoi hte seng ai hpyen hking hpe anhte hpe dagraw nga. Mungkan ntsa na, ngai kanawn ga nye a sumgawm sa lam nga, ngai hpe myit dat yu ten hta e. Anhte galaw ai, n hkru n shawp ai lam ni mahkra hpe anhte chye ninglen galaw shet ai. N chye ngu na galaw hkrup ai gaw, ngai maram chyam yu ai, ngai na singkawm sa lam law, ngai shalai kau dat ai bungli kaw na, tsa lam shadang 10 daram n rawng ai re. Malawng 90 gaw, ngai chye ninglen shi nang kraw hkrup ai lam ni she law ai re. Hpa majaw, ngai gaw ninghtoi hte seng ai hpyen hking hpe bu hpun dagraw na matu, ninghtoi hte seng ai laknak hpe ngai jum na matu, ngai malap kau kau rai taw nga gaw, dum ladum rai di na, myit di myit tsun ai hte hkrai, ngai galaw ging ai hte e, ngai galaw mayu ai lam lahkawng hpe lu ginghka nna lu gasat kau yang, n law htum sha gaw, lu galaw hpe tsun ai n rai sa. Karai Kasang hte grau ni na, kumla de grau law ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a prat daw nhtoi ni gaw kadun la nga ai. Anhte hkawm sa ra hkrun lam chyawm ai gaw, htani htana she rai nga ai. Mungkan ntsa anhte dinghkrai hku wa mi, shangai wa mi rai timung, anhte kanawn mazum ra mungkan masha gaw billions hku she rai nga ai. Dai billions ni a man hta e galu la ai hkrun lam ntsa, anhte kaning re bu hpun sumraw lam hte wa mungkan de pru sa nna, Karai Kasang Yehowa na hpung shingkang hpe shadan na matu anhte hkyen nga ga ta? Dai ni ga saw mayu chyawm me gaw, anhte a nan myit makun taw ai bu hpun sumraw lam ni hpe e myit makun nga ai ten hta e, Hkristu hpe bu hpun dagraw nna, galu la ai hkrun lam ntsa, law la ai mungkan masha ni hte kanawn mazum ai lam hta e, anhte singkawm sa lam hpe e, htawng madun na matu grai na ahkyak na re ai. Dai lam hpe galaw lu na chyawm me gaw, yubak myit ngu ai, Karai Kasang n ra dik ai, hkumhkrang hta kap la taw nga ai, matsat shabat lam ni hpe anhte gun kau ra na re ai. Dai gun kau da se asan sha re ai, sak hkrung lam hta e, Hkristu Yesu jaw ya ai chyoi pra san seng dik ai, Hkristu ngu ai brand kap ai bu hpun palawng hpe anhte sumraw la nna, shi jaw ya ai hkye hkrang la ngu ai hte dinghpring ai hte seng ai nba shinglet ntsa palawng hpe ma lawai la rai nna, anhte a nshang hta e Yesu ra dik ai, shagrit shanem ai ngu ai brand kap ai shingkyit hpe ma kyit la rai nna, ninghtoi a na hpyen hking hpe lang rai nna, du maw mawn chye hkungkau sa dan nlang hte hpe manga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe du nga, nga nga, ang nga ai shara hta e shadan shadawng lu ai kashu kasha ni, tai sa wa lu na matu mung, matut na n-gun dat ting, myit nden shaja let, matut na hpung shingkang hpe shadan ga nna, ga saw mayu ai, chyeju ba.